Skang poila abo YouTube channel no nai tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai ye phai ou, akhe nrao no tre waiha ma kabo ruhphi ou, bo channel no taoh krung ri ye subscribe khe ya khong khe uaingsouh ye subscribe khelai di, akhe share pho no khelai di hing ye makchai ruhphi ou, akhe bo video no pairi nai man hing ye nrao no ma kabo phi ou. Tini khupo chung thethai ni nailai nai, bo khe ba le bo lai thanai yo chini Bru rao je Tripura ni bsing yo, North Tripura, akhe Kanchanpur ni bsing yo bo ongmo ma ni kautma se. Bo khe ba le chini Bru rao tongmo tini yo independent ni skang wo pho se klai ye tong, abo tongmo ma brao aro taoh wo krung ri ye aro wo gari bai khe thanngmaimo lama kroi ongmo ni bo panda brao ni kosto ongmo no ha ni brouh no phnuh dei pho nung ha, khe tre sinai rungnai rao no sirimo pho nung ha, brao nangmo ni bo panda phai ye lama kasolaimo ni zaga wo chini Bru ni bsing yo no tre keha baihkhouh ye tini abo no politics wo thephai ye akhe kau samo no abo no je kasonai rao brao chayag ya ong ye kau uchih ha pherao phi ha. Tini yo bo brekhe kaso mi tma mi kaso mi hing sing khe bo lai thanai video wo gbangma nrao nuh na khna, akhe bo aini channel wo pho no video tong ou, abo rao nrao thanng ye nailai di. Akhe taoh wo le chung nailai nai, tma no nailai nai hing khe tini yo keha chini Bru bung politics wo tuising ye bo no tre party bai tre party hing the ye, oro the, oro the khe the ye tini yo brao no gunda, akhe party ni gunda rao, akhe tre bo rao le tre ja party se hing sa ye mjang mjang khe party yo thephai ye sa ye abo khe samo no brao cha ya ong ye brao kau pherao ha, akhe bo le brao nangmo ni kautma wo se hing ye brao samo ma video chung taoh wo nailai na. Joto no khakchang ha. Khe aini mung khe Haribrot Bru se. Khe aini para nung khe Raimoni para. Chung tini yo ro joto kthunglai ye press meet khe ni hing ye chung ma phailaimo ni karon no bo se. Miyakhe Sombar ni sal wo chung chini Kalapani ADC village wo chung lama kroi ong ye tongmo ni karon no chung lama dabil khe thanglai thing yo aro kuno chung aro Motha pho thanng ya, CPM pho thanng ya, BJP pho thanng ya, chung joto para ni nagorik ong ye se, para ni brouh ong ye se chung andolon khe thanng ou. Abo chung andolon khe thanng thing yo chung no je Tuisama para ni Sanjit Reang hing ye naiha bai chung no je gunda bahini hing ye je chung no sa hing yagmo ma, abo ma chung ek ja kha tong ya. Abo dei ma no chung, abo dei ma brouh no le chung kha pho kha tong ya, hing khe bo dei ma brouh se chini baithang ong ye tong ye bung se bodei khe sa ye tong khe, bungba hok, ekta houhgra ongmo dei bungba tre se chung no nangkhruh ma wo. Bodei khe ulta sida khe sa tongmo ni karon chung bung no betha ninda janai ou. Khe bodei ma kau no tre ta sa nung thou. Chung chini lama no se chungba dabi khe tong le. Abo mo ye bodei ma kau no tre hang ya, gunda bahini kma kmi bibhinno kautma khe chung no sa ni tong.